I see you. You did good, Ethan. Hey, you gotta help me. Now go. Garage. Now. Wait! Scheiße. Oh boy! Now look what you done, motherfucker! Geht's weiter, und zwar die Trepp hoch. Oh Mann. Puh. Do I have your attention, boy? You're about to see something wonderful. Fuck! Du Scheiße! Was ein Psycho. Alter Falter. Da bewegt sich immer noch was am Kiefer, oder? Nee. Oh Gott. Oh, das war's mit dem Jack jetzt. Ja. Wow. Es is immer noch e bissel nei für mich, wenn ich net wiederhole muss, was in de letschte Folg so passiert is. Flintenmunition, cool. Kennt er mir grad in de Kommentare Bescheid gewwe, wie er das so findt mit meiner Dinger, mit meiner kleine Intros und Outros. Okay, kann ich de Rahme entferne? Dann kann ich das Ding rausnemme, ne? Ochsenstatue. Das brauch ich, um in die Eingangshalle reizukomme. Da hängt noch e Motorrad. Da kann man's wahrscheinlich vorbeiquetsche, ne? Oder, ja. Hui. Wundert mich, dass die Hand schon so belastbar, ja, dass er die schon so belaschte kann. Kann man da einfach runnerspringe oder geht's auch sicherer? Und jups. Okay, da wär mir wahrscheinlich in dem Moment wieder die agenäht Hand abgfalle. Okay, die Garage is zu, die sollte auch zu bleibe. Ja. Das war ewe nochmal Geräusch E-Mail kriegt. Hab ich in der Session wohl vergesse, meinen Sound vom Computer nebedra auszuschalte. Ihr müsst wisse, ihr liebe Leit, ich spiel immer an der PlayStation 4 und mein PC is direkt nebedra, nebe meinem Fernseher, so dass ich danach immer den Blick mach. Das is der zum PC. Da kann ich erstens mal checke, ob mein Facecam funktioniert und zwotens, ja, is es halt mein PC, wo da halt auch mal sowas vorkomme kann wie diverse E-Mails oder ähnliches. Ochsenstatue. Okay, oh wow, mir brauchen gar net das ganze Pendant dazu. Mir können einfach so jetzt in die Eingangshalle. Wow. Großartig. Das Kraut wieder. Shoot me, shoot me. Soll man's mal mache? Okay. Hat jetzt zwar net viel gebracht. Trophäe erhalten. Er ist hier und dort. Und dann is unnerbroche. Ach, ja. Ach, vielleicht is es so Dinger, um Spezialtrophäe zu kriege, dass das so verschiedene Dinger sind, die immer mal uftauchen, die ich dann verwende muss. Also, dass ich die an verschiedene Orte kaputt schlage muss. Antike Münze. Sollt ich mal im Kopp behalte. Schießpulver. Flüssiger Chemikalie kombinieren, um Pistolenmunition herzustellen. Ja, ich schieß auch immer mit flüssige Pistolekugeln. Oh. Was gibt's Neues, Zoe? Did my daddy give you a hard time? That's your father? He used to be. I'm sorry, but he's dead now. You just might be able to pull this off. What? Pull what off? There's something I need you to do, but I can't explain it right now. You may need some sort of keys to do it, but find a way out of the house. Okay. I'll be in touch. Okay. Die Zoe gehört wohl wirklich zur Familie Baker. Ja. Ah, Entschuldigung. Hehe, mich hat's grad wieder gejuckt. Ja, ach wieder so Resident Evil typisch. Do brauche mer jetzt drei Hundeköpfe. Ja, noch denne müsse mer jetzt suche. Un ich vermut mol, die Familie Baker macht uns weiterhin 's Lewe schwer. Ah, Skorpione. Schon brauch ich irgenden Skorpionsschlüssel. Uhrpendel. Ach ja, ich erinner mich. Ich erinnere mich. Das is das erschte Rätsel, was mer zumindest mol löse könnten. Flüssige Chemikalie. Jetzt kenne mer uns entscheide, noch so ens oder Pistolemunition. Ich tendier zu Pistolemunition. Mir kombiniere das jetzt mol mit Kraut oder mit flüssiger Chemikalie war das, genau. Ja. Dann kenne mer das mit der... Okay. Kenne mer die net? Doch. Ah, na. Okay, jetzt hämmer zwee Fächer für die Pistolemunition. Das find ich etwas redundant, aber na gut. Oh. Eine Schrotflinte. Ah, nee, die müsse mer drin losse. Ach, ich glaub, mir brauche dann irgendwas anneres, was mer in die Hand drücke kenne, ne? Na, derzeit geht's leider net, schade. Das is wie im Resident Evil 1 übrigens, ihr liebe Leit. Wenn ihr Resident Evil 1 gespielt habt, do kriegt mer die Schrotflinte ach nur, wenn mer vorher e kaputti oder schrottischi Schrotflinte nimmt. Die kriegt mer dann im Spiel. Un die muss mer dann ach durch die neue Schrotflinte ersetze. Nur so kriegt mer die neue Schrotflinte. Das heeßt, ich sollt ach noch enere alte schrottische Schrotflinte Ausschau halte. Uhrpendel, das war hier, glaub ich, ne? Genau. Okay. Setze mer das Uhrpendel hier mol ei. Werd hier was Neies uffgemacht oder für? Ah! Weißer Hundekopf. Geil. Okay. Ich hab gedacht, mir kumme so vielleicht nur an irgenden, der unverhüllte Abgrund. Olive R. O'Brien. Ich hab gedacht, mir kumme vielleicht hier an irgenden Geheimgang dra oder so. Oder an vielleicht jetzt, wo ich drüber geredt hab, über die alte Schrotflinte, hätt ich möglicherweise gedacht, dass mer ach die alte Schrotflinte kriegen. Oh, ich hab grad ewe noch was gedrückt, un zwar hab ich mein Fernseher uff stumm gschalt, ihr liebe Leit. Es kann sei, dass ihr jetzt bis jetzt ach alles uff stumm gehört habt. Wenn ja, dann dut's mer leed. Aber dann habt ihr wenigstens die Untertitel noch gehabt. Ich hoff, dass das kä Auswirkung habe wird. Okay. In 2 Jahren mehr als 20 Personen vermisst. Captain Howell von der Staatspolizei erklärte gegenüber Journalisten, dass eine Suche nach Helen Midkiff eingeleitet wurde, eine College-Studentin aus North Carolina, die durch Louisiana reiste. Von Miss Midkiff fehlt seit der Nacht des 21. jede Spur. Berichte von vermissten Personen haben in den letzten 2 Jahren nach Louisiana drastisch zugenommen. Ein Großteil dieser Personen sind Touristen und Nicht-Sesshafte. Man geht von bis dato mindestens 20 Personen aus, die unauffindbar sind. Die Polizei vermutet einen kriminellen Hintergrund und einen Zusammenhang der Vorfälle. Sie plant, mehr Befragungen von Anwohnern durchzuführen, sowie die Zahl der Ermittler aufzustocken. Alyssa Ashcroft, 19. Januar 2016. Ashcroft. Nee, Ashford. Ashford war ein wichtiger Name in Resident Evil. Net Ashcroft. Okay. Weißer Hundekopf. Das is der in der Mitte. Okay, eener hämmer. Das geht ja schneller als gedacht. Aber die Räume sind ja auch sehr limitiert und begrenzt. Ups, was weiß ich, antike Münze. Oh, oh, okay. Ah, ja, okay. Gut, do brauche mer dann wohl de Schatteriss von einer Vogelfigur oder ähnlichem, damit mer do uffmache können. Weil Trophäe erhalten, netter Versuch. Skyhunter, Jäger der Lüfte. Das Gemälde zeigt einen Hund, der bellend aufschaut. Ja, dann brauche mer hier wahrscheinlich einen Adler als Figur. Ich trau mich irgendwie noch net so hoch zu gehe. Aber mir wissen uff jeden Fall, als nächstes brauche mer... Ah, das war ich schon. Genau, do war ich schon dra. Mir brauchen einen Skorpionsschlüssel, mir brauchen Hundeköpfe un mir brauchen eine Adlerfigur un nett wär wahrscheinlich a noch, dass mer so e kaputti Schrotflinte oder irgendwas in der Art hätten, was mer do eisetze kennten. Bei der alte Bürgerkriegsfigur. Ah, Entschuldigung, muss mer grad nochmal. Ach. Ich bin so uffgeregt hier bei dem Spiel, ohne Witz. Do juckt mich der Zinke ganz gewaltig. Ich bin mer sicher, irgendwann greift die noch mir, die Alt. Ich mein, ich will der jo a nix Beses, die kann mer jo a nix mache. Aber irgendwie will ich a net so an ihr vorbeigehe. Könnte das die Zoe sei? Evelyn. 2. Mai 2014. Das war die, der ach der Stiffel gehört hat. Den mer unne gefunne ham in der Küch. Ich muss aber sage, was so e Familie, is das schon e gewaltiges Awese, oder? Schlange is dort dra genachelt. Okay, wie bei der Skorpione brauche mer do wahrscheinlich en Schlangeschlüssel. Ich kenn doch mei Resident Evil. Natürlich müsse mer an der Oma vorbei. Wer hat dich dann do hiegefahre, Großmutter? Hm? Na, geht's gut? Oh. Okay, die Aache sin milchig, die Fraa scheint auch blind zu sei. Geht's gut, Oma? Lass mich bitte in Ruhe hier. Okay, danke. Und wieder zumache, bitteschön. Ja. Ich mag dann, dass er mal hinnerher rollert. Vielleicht is es das Hobby des Vaters. Ja gut, Football is in Amerika jo ziemlich gern gesehe. Schlangeschlüssel. Es entspricht jo in etwa, was die Deutsche von Fußball halten. Sehr beliebter Sport. Folgt uns wieder jemand? Oh, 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 oh. Die Margaret is drauße. Oder Margaret? Margaret? Marjorie? Ich weeß gar net mehr. Margaret, glaub ich. Marjorie oder so. Ich weeß es schon gar net mehr. Ich sag einfach mal die Marge. Das kenne ma wahrscheinlich nur mit dem Dietrich knacke, ne? Ich glaub, die Alt kommt rei. Flüssige Chemikalie. Das kombiniere ma jetzt mal fix mit dem Kraut. Da hämmer nämlich noch so was. Ich will's net untersuche. Ich mag's eigentlich gern umplatziere. Muss ich noch rausfinde, wie das geht. Okay. Ich hab das Gefühl, die Alt steigt uns bald noch. Ah, wer hat Bock zu bade? Nix. Pistole-Munition, das is gut. Antike Münze. Die scheinen wohl wichtig zu sei, die Dinger, aber wenn ich in de Demo nur ääni von dene Dinger in dreckig gekriegt hab, das find ich ziemlich erbärmlich als Belohnung für das extrem schwere Rätsel. Okay. Ja, das sieht doch ganz gut aus mittlerweile mit unserer Pistole-Munition. Jetzt kenne ma uns wieder einigermaße wehre. Okay. Das war's Badezimmer, jo. Quatsch. Kinderzimmer. Hm. Okay. Kraut nemme ma doch gern mit. Was hämmer hier? Freizeitraum. Hm, wow. Schä. Sowas gefällt ma gut. Ich mein, der is halt runnerkomme, aber es gefällt ma sehr gut. Ah, Raucher scheinen se auch gewese zu sei. Mit so eigetiefte Aschebecher. Billardtisch is immer geil. Ich lieb's jo, Billard zu spiele. Ah, was is dann das? Das is eine Flinte in dem Raum. Ah, do brauche ma wohl de Skorpionsschlüssel. Oh Mann. Jesses! Antike Münze. Natürlich, die nemme mer doch. Aha, shoot me. Okay. Die scheinen wohl Sammelobjekte zu sei. Marguerite, bring den Hippie-Mistkerl, den wir gefangen haben, von der Halle zum Verarbeitungsbereich. Marguerite, okay. Verarbeitungsbereich, wie das schon klingt. Okay, das sieht aus wie so Bronzestatue, wie griechisch. Hm. Is do mol Müll? Müll is nix. Und Mia. Videokassette Mia. 2. Oktober, der Wetterbericht sagt, wir müssen mit dem Sturm rechnen. Mit einem Sturm rechnen. Nach dem letzten Sturm vor ein paar Jahren hatte ich mit den Aufräumarbeiten alle Hände voll zu tun. Ich schätze, ich sollte die Fenster verstärken und das Dach stützen. Vielleicht lasse ich mir von Lucas helfen. Oh, das klingt noch im Jack, als er noch bei Troscht war. Das Wasser ist endlich zurückgegangen. Das Haupthaus ist in Ordnung, aber das alte Haus wurde schwer beschädigt. Lucas macht Anstalten wegen eines großen Schiffs, das im Bayou gestrandet sein soll. Wenn das wahr ist, sollte ich besser der Gemeinde Bescheid geben. Ich werde es mir morgen mal ansehen. Ja, das klingt noch einer Nachricht aus einer Zeit, als der noch bei Troscht war. Ah, altes Buch. Könne mer. Ah, blauer Hundekopf. Blau is das jetzt net wirklich für mich, aber okay. Schießpulver. Super. Ah, e bissel Champagner wär net verkehrt. Aber das Obscht sieht auch schon stark verschimmelt aus. Ja, Mia-Kassette könne mer uns agucke, aber ich würd sage, ihr liebe Leit, das mache mer doch grad in der nächste Episode, ne? Und ihr kriegt gleich en kleine Vorgeschmack wieder, wie es sei wird in der nächste Episode. Und bis dohi würd ich sage, mir sehn uns morge. Eiern Yankee. There's so much that you need to know. Komm, geh weg, geh weg, geh weg. Geh weg, bitte, Margaret. Was is dann das für e Ding? Stay right there, you. Okay. Little bitch. Ja, komm, hol mich. Where do you think you're going? Hotel and a roadie that everybody